Itu dulu, pegangan sambil. Gabung sana, baik ya. Oke, gabung sana, baik ya.